Aku dak tau-menau, pokoknyo hari ni jugo kau mutasike Fuad, eh. Kalau idak, kau yang kumutasike, eh. Jangan cak itu, Dek. Sikok-sikok tulah anak buah aku, Fuad tulah nah, yang pacak dibudike, pacak setio. Ngapo pulo nak dimutasike tu, Dek? Kau jingok bae gawe dio. Setoran kurang, dikit-dikit kasbon, ngebon, ngutang. Ya sudahlah, lagi aku ngomong baek-baek sama Fuad. Oh, pergi dulu aku. Bang Amli. Apa kau itu kat sini, Bang? Ad, aku nak ngomong sesuatu, Ad, samo kau, Ad. Ado lokak rumah? Bukan lokak, Ad. Yo, cak ini, Ad, eh. Aku tadi tu habis dimarahi oleh bini aku, Ad. Lah, ngapa, Bang? Katonyo, mau dak mau, Ad, kau harus mutasi ke daerah, Ad. Lah, ngapo aku, Bang? Yo, katonyo gawean kau tu nah dak beres. Wah, Bang, jangan, Bang, ke daerah, Bang. Saro, Bang, tau, kamu tau dewek, Bang, gawe aku sehari-hari kan. Teleponan ayah ngemuah-muah WA. Bang, men daerah, Bang, lokak habis bae duit aku gawe beli kuota, Bang. Seandainyo nih ado solusinyo, tapi kau tetep galak kan ke daerah? Emang ado solusinyo, Bang? Ha, ado, Ad. Nah, Apa nih, Bang? Kau pakai be Smartfren Unlimited Nonstop 6 giga 30 hari. Oh, memang ngapo, Bang? Jadi dia nih, Ad, kuota utamanya itu 6 gigabyte. Plus ado tambah lagi kuota lokal 4 gigabyte. Terus, Ad, kalau seandainya kuotanya habis sebelum 30 hari, kau tetep bisa internetan. Karno ado FUP Unlimited 500 megabyte per hari. Woi, mantap, Bang. Mantap. Ya sudahlah. Jadi, mutasi ya? Iyo. Ada ongkos dak? Wah, ongkos lagi. Nak ngutang lagi sama Susi? Hah? Ai, panas tiba-tiba kopeng ni. Cak Ering nak ngutang lagi ni. Jingoklah kau, eh. Kapan berani ngutang, eh? Patah tulang kering kau ngentak sapu ni.